ሕኩመት ኤረትርያ እት ላምፔዱዛ ላሞተው እረይ ሙጅሪሚን ሙሀርቢን አዳም ላቶም ኤረትርዪን መዋጥኒን እብ ሕሽመት እት ዐዶም እግል ልትቀበሮ፣ ገናይዞም እት ዐዶም እግል ልእቴ መዳሊተ እንደ አትመመት ትታከ ክምሰል ህሌት ምን ሐርስ እሊ ህዬ፣ ለዐመልየት ፈረጎት ገናይዝ እግል ትሽፈግ እግል ሕኩመት ኢጣልያ እብ ድግማን ክምሰል ትሰአለት ሰፋረት ደውለት ኤረትርያ እት ኢጣልያ ሐበረት። ለእት ዮም 17 ኦክቶበር ለትጠለቀት ሐብሬ፣ ሕኩመት ኤረትርያ ለእት ፈረጎት እረይ ላግአት ወአቅበሎት ገናይዝ ለሀለ መትአካር እግል ዓይለትለ እረይ ላገው እት አሰፍ ወሸቃላት ኩሩይ ክምሰል ለሸሬሕ፣ ለፈግረት ገናይዝ እብ ሸፋግ እት ኤረትርያ እግል ልእቴ ስእለት ክምሰል ህሌትመ ወደሐት። ለሐብሬ፣ ሰፋረት ደውለት ኤረትርያ እት ኢጣልያ እብ ተውሳክ ሕኩመት ኢጣልያ ለእረይ ላገው አንፋር እት ዐዶም እግል ልትቀበሮ፣ ገናይዞም እት ዐዶም እግል ልእቴ እግል ትትዓወን እብ ሕኩመት ኤረትርያ ለትቀደመት እተ ፊነ ሐቆ ናይ ሐተ ሳምን መትአካር ክም ትከበተታ ወለተትሐዘ መዓወነት ክምሰል ትወዴ እት ዮም 16 ኦክቶበር እግል ሰፋረት ደውለት ኤረትርያ እብ ድግማን አከደት። ምናተ ሕኩመት ኢጣልያ ጅንስየትለ እረይ ላገው እበ ኢተአክድ ገበይ እግል ተአከድ ክምሰል አትሐዛ፣ ናይ ዲ ኤን ኤ ፍሕስ ክምሰል ለአትሐዜ ወወቅት እግል ልንሰእ ክምሰል ቀድር ተውሳክ ዲብ ልትአመር፣ እበ መሰምስ ዓፍየት ህዬ ገሌ ምነ ገናይዝ እግል ዶሉ ክምሰል ትቀበራመ ተሐበረ። ስካን እዳረት ደዋይሕ ናሮ ተብዐት ለዐለ እግሎም ሐገዝ ማይ ወተዕሊም ምንራ እት መናበረቶም መርሄ ክምሰል ረክበው ሸርሐው። ህቶም እግል ኤሬነት ለሀበው ሐብሬ፣ እት ክል አካን እንደ ትፈንጠረ ነብር ለዐለ ሸዐብ እዳራት ደዋይሕ ናሮ ተብዐት ፈድላት ድዋራቱ ለትበነሉ አሳሲ ላቱ መአሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት እንደ ትከምከመ መናበረት ሳብተት እግል ልሳይር ክምሰል አንበተ እት ሸርሖ እሊ ህዬ እት ዐቦት ለሰደ ክምሰልቶም አፍሀመው። ምስዳር ረያም እንደ ጌሰው ነዳፈቱ ለኢተአከደ ማይ ሰቱ ክምሰል ጸንሐው ለሐበረው ለስካን እትል ወቅት እሊ ዝያድ ሰብዐ በርሚል ማይ ለትጸበጥ ባስከት ክምሰሌሆም እብ ጣቀት ጸሓይ ለአሻቅያ ክለ ማሱራት እደ ወአርበዕ መርከዝ ተውዜዕ ሰበት ሸቀግሎም ሐገዞም መርሀዮ ክምሰል ትረከበ እግሎም ወደሐው። እታ እት ድዋራቶም ለልትረከበ መዳይን እት ገይሶ አጀኒቶም ለደርሶ ወክዳማት ዓፍየት ረክቦ ክምሰል ዐለው ለሐበረው አሰይድ እድሪስ ስዒድ ሽኔን ወአሰይድ በሐራይ መሐመድ ዐሊ፣ መትነፍዓት አሳሲ ላቱ ክዳማት እጅትማዕየት እግል ልግቦ ሕኩመት መዳርስ ወክጡጥ እትሳላት ተዳሌ እግሎም እት ህሌት፣ ድዋራቶም ለልትረከብ መርከዝ ዓፍየት ወላት ነስአት አምቡላንስ መኪነት ራድኢት ክምሰል ህሌት እግሎም አሸርሐው። ፍሬ ሕርየት እሊ ዮም ነአዳውር ለህሌነ መርሀዮቱ ለቤለው አሰይድ መሐመድ ስዒድ መሐመድ ወአሰይድ መሐመድ እድሪስ መሐመድ ዐሊ ህዬ፣ እት ድዋራት ለዓለም ሐገዝ ማይ አዳም ወንዋይ እት ልትፋቀዶ እት ከርስ ዐዶም ማይ ሲቶ ምን ረክበው፣ ዓፍየቶም ለልአደምን ወጾር አንሳት ለለርህ ክምሰልቱ ሐበረው። እት ሙዴርየት ሐጋት አሳሲ ላቱ ክዳማት ዓፍየት እንደ ትበና መንገፎ መዋጥኒን እግል አከዶ ጅህድ ትሩድ ገብእ ክምሰል ሀላ መስኡል ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት እተ ሙዴርየት አሰይድ ገብረ መስቀል ገብረ ህይወት ሐበራ። እግል ኤረነት ሀበ ሐብሬ አሰይድ ገብረ መስቀል እት ሙዴርየት ሐጋት መንገፎ እም ወጅና አድመኖት ነዳፈት ድዋር ወራቀቦት ጥጋዕ መታብዐት ቀደም ወሐቆ ውላደት ክምሰሉመ ሸነኮት ዴራይ ላተ ዐዋዲ ምን አግድ ዐባዪ ወራታት ክምሰልቱ ሸርሕ እትለ ሰነት እላ እበ ገብአት አትፋዞት ወመሓደራት መታብዐት ዐመሲ እብ 20 ሚእታይት እት መራክዝ ዓፍየት ለወልደ እማት ህዬ ዕልብን እብ 15 ሚእታይት ክም ዜዳ እሸርሕ፣ ፍድኢት አጀኒትመ እብ 5 ሚእታይት ክምሰል ወሰከ መሕበረ። ቀደም እላ ለዐለ ክዳማት እግል ጠወሮት ወለኢዐለ እግል ልትመም እበ ትሰርገለ ወራታት እትለ ሰነት እላ እት መርከዝ ዓፍየት ግላስ ክዳማት መዕመል ክምሰል ተአታታ፣ መሓገዝ ለልሰቲ ማይ መርከዝ ዓፍየት ዐድ ፋካይ ክምርሃ፣ ስካን እበ ነስአወ መባደራት እት መርከዝ ዓፍየት ሐሺሻይ እግል መታከይ ሐራሳት ለከድም ሰለስ ቅረፍ ክምሰል ትበነ ሸርሕ እዳረት መዲነት ሐጋት ለወዴት ተእግሎም ሰዳይት ሐመዳ። እት እስብዳልየት መዲነት ሐጋት ሴድያይ ንርስ ላታ ነብያት መንግስቱ እተ ሀበቱ ረይ፣ እበ ረክበት ተምሄነት እግል መንገፎ እም ወጅነ እብ መሰባል ከድም ክምሰል ለትሸርሕ ምን ወክድ እት ወክድ ለልትሄቦም መሓደራት ወተእሂል እት አምዕላን ወራታቶም ክም ሰድዮም አፍሀመት። ስካን ሙዴርየት ሐጋት እብ ተረቶም፣ ሕኩመት መንገፎ መዋጥኒን እግል አድመኖት ወዲ ለህሌ ጅህድ እት ለሐምዶ፣ መራክዝ ዓፍየት ከርመድ ወሐሺሻይ ድዋር እግል ልትበነ እግሉ ትወሰው። እት ሙዴርየት ሐጋት እስብዳልየት ወሐምስ መርከዝ ዓፍየት ክድመት ለሀይበ ክምሰል ሀለ ልትሸራሕ። ስካን እዳረት ደዋይሕ ቡያ ምዴርየት ገልዐሎ ለትበነ እግሎም መአሰሳት ክዳማት እጅትማዕየት እግል ጠወሮት ክል ምኖም ለልትሐዜ እግል ለአትመመድ ወልያም ክምሰል ህለው እግል ኤሪነት ለሀበው ሐብሬ ሸርሐው። ህቶም እት ለሀበው ሐብሬ ለዐለ እግሎም ሐገዝ ማይ ሲቶ እትሊ ወቀት እሊ ሕሉል ምን ረክበ እት መናበረቶም መርሄ ክምሰል ረክበው እሸርሖ። እት ክዳማት ዓፍየት፣ ተዕሊም ወመዋሰላት ለሀለ መሐገዝ እግል ኢረኤሎም ለበውም ተ ሰእየት ሸርሐው። አሰይድ እድሪስ ዐብደላ፣ አሰይድ መሐመድ እብራሂም ወአሰይድ መሐመድ ዐሊ እት ዶል ዶሉ ልትበኔ እሎም ለሀላ አሳሲ ላቱ ክዳማት እጅትማዕየት እት መንበርሆም ተቅይር ክምሰል አምጸአ እሎም እሸርሖ፣ ፈህሞም ወፈዛዐቶም እት ዘመናይ ሕክምነ ምን ዜዳ እብ መቃብሉ ዕልብ መትነፍዐት ክምሰል ወሰከመ ወደሐው። አሰይዳ ረሕመ ዑመር ወአሰይዳ ዓሻ መሐመድ ዐብደላ እብ ጀሀተን መሐገዝ ማይ ምን ረሀ እሎም፣ ዐመላይ መራበት ለስካን እብ ዓመት ወአንሳትዬ ፍንቱይ ተረት ዛይደት ክምሰል አግደ ሸርሐ፣ መሻረከት አንሳት እት ተዕሊም ዘይድ መጽእ ምንመ ህሌት ለበዝሐየ ላኪን ሐቆ አወላይ ደረጀት ለአትካርመ ሰበት ህለ መትሐሳር እግል ልትሀየቡ አትፋቀደየ። መስኡል እዳረት ደዋይሕ ቡያ አሰይድ ዐብደርሑማን አደም እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ዕልብ መትነፍዐት መአሰሳት ዓፍየት ወተዕሊም ዘይድ መጽእ ክምሰል ህለ አሻሬሕ፣ እግል ዝያድ ክደማት ለመአሰሳት ሳናይ እግል ልግበእ እት ወክደማት መዋሰላት መትሐሳር እግል ልትሀየቡ ትወሳ። እት ሙዴርየት ገልዐሎ ለትትረከብ እዳረት ደዋይሕ ቡየ፣ እብ ሐርስ ወአርዮ ለነብሮ ዝያድ 5000 ለብእተ መዴርየት ሽታ። ሕኩመት እብልሃ አላት ረሽ ማይ ለሀበቶም 38 ሰብ ጀራዲን ምዴርየት ድባርዋ እግል ዝያድ በረከቶት እተይ ክምሰል ከድመ ሸርሐው። አሰይድ ግርማይ ዘርአጽዮን ለአትሀየበዮም አላት እት ተድቢር ማይ ወፕትሮል ተረት ዛይደት ክምሰልቡ ሸርሖ፣ እበ አግአት እግሎም ሰዳይት ጅህዶም እት ለአደቅቦ እተዮም እግል ለዐቡ ክምሰልቶም አከደው። ዝያድ 10 ሄክታር ለዐምር ለሀላ አሰይድ ሀይለስላሴ ስብሀትለአብ እብ ተረቱ ለአትሀየበዮም አላት ሐርስ ጥውር እንደ ትናፈዐ እብ ማይ ሕዉድ ዝያድ እተይ እግል ልርከብ ክምሰል ከድም እሸርሕ፣ ደማነት ነብረ እግለ ከዶት ልትጻገም ክምሰል ህላመ ወደሐ። መስኡል ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ እት ሙዴርየት ድባርዋ አሰይድ ደበሳይ ሀብተማርያም ህዬ፣ እተ ሙዴርየት 743 ሰብ ጀራዲን ክምሰል ህለው እሸርሕ፣ ዘሪ ወጂብ ሽንራይ ለዘርአው ወብዕድ መምርሕ ለአትመመው 38 ሐረስቶት ጥውር አላት ረሽ አነድር ማይ ክምሰል ተህየቦም አፋማ። አሰይድ ደበሳይ ደንጎበ ለሐረስቶት እበ ተህየበዮም አላት ጥውር ወወጂብ ዘሪ ሽንራይ እት አከዶ ደማነት ነብረ ተረት ዛይደት እግል ለአግዱ መስኢት ክምሰል ብእቶም አከዳ።